بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Вай Умдатул Ахькам чухьа саг дӀаволлар дуьйцуш дар вай. ТӀаккха тахана вай хьаоьцур ду саг веллачул тӀаьхьа, иза хьаж деш веллехь хӀун дан деза цунна аьлла. То есть хьаж деш, я хьаж деш воцуш веллача цхьа башха хила веза цунна аьлла. ТӀаккха Ӏабдулла ибн Ӏаббаса дуьйцу хьадис, шаьш цхьана дийнахьа Ӏарафатехь лаьтташ долуша, хьаж деш Ӏарафатехь лаьтташ долуша, цхьа саг, тхоьца цхьана волуш волу цхьа саг шен говрана тӀера вахьа вуьйжур бу, шен эмкал тӀера вахьа вуьйжур бу. Вахьа воьжча, فوقصته боху. Цо цӀингаш туьйхира цунна аьлла. Оцу говрано цӀингаш тоьхна, ворта кагйира боху цо цунна. Вортан чу майра тоьхна, ворта кагйилира боху цо. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, велла иза, соответственно, Делан Элчано элира боху, عليه الصلاة والسلام, «اغسلوه بماء وسدر», элира боху, вайн ма хаари. Лийчаве иза, элира боху Делан Элчано, ма ца хи царна лийчаве, и сидр тогӀи. Сидр вай элар, иштта цхьа дегӀ цӀанош, дика латталича, хӀума ю аьлла. Иза кху хьадискахьа кхин дика билгал долу вайн, иза хьожа йогӀуш хӀума ца хилар, хӀунда аьлча хьаж деш волу сагана хьожа йогӀуш хӀума тойш йолуш яц. Веллачул тӀаьхьа тойш йолуш яц. И цунаха, окху хьадискахьа, «وكفنوه في ثوبيه», аьлла Делан Элчано. Шена тӀехь долуш долу ихьрам чу дӀахьарчве иза аьлла. ТӀаккха кхузахьа а вайн билгал долу, хьаж деш велло сагга шен ихьрам царна дӀавуллуш ву. Ихьрам вайн хаьа, кхин тӀе тосуш долу ши кӀади ду-кх, бугӀий тӀе ло тосуш долу ши кӀади. ХӀинца цунах ихьрам олу, амма цу хенахь изари, ридаи олуш хилла цунах. Изар боху бугӀи тӀе йоьркуш ю, гӀодаюкъе йоьркуш ю, рида а тӀе вахьтош ю, белаш тӀе вахьтош ю. ХӀинца вай нахана юкъахь девзаш, ихьрам аьлла девзаш ду-кх иза, и ши кӀади. И ши кӀади ду, оцу шин кӀади юкъахь дӀахьарчве аьлла Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, «ولا تحنطوه», аьлла. Цунна хьожа йогӀуш хӀума ма тохалаш. Кафур, кхузахь хьалха элира кхой, кафур тогӀа аьлла, последний. ХӀинца кафур ма тогӀа боху Делан Элчано. Ма тогӀа, я хьанут ма тогӀа, я кафур ма тогӀа. Хьанута иштта хаза хьожа йогӀуш хӀума ю. ТӀаккха цунна хьожа йогӀуш йолу хӀума ма тоха, элира боху цо, «ولا تخمروا رأسه», и цуьнан коьрта тӀе хӀума ма ерка, элира боху Делан Элчано. Коьрта тӀе цуьнан корта а ма къовла, элира боху. «فإنه يبعث يوم القيامة ملبيا», элира боху. И къематдийнахь АллахӀ Дала ша ма-варра хьалагӀаттор ву иза. «لبيك اللهم لبيك», бохуш хьалагӀаттор ву иза АллахӀ. Лу мулаббиян боху, ша олуш долу, тахана цо олуш хила долу, «лаббайк» олуш хьалагӀоттур ву иза къематдийнахь. И цундела шен тӀехь долуш ихьрам тӀехь дитан цунна Делан Элчано, тӀаккха юха коьрта тӀе хӀума ма йилла аьлла, билггал, хӀунда аьлча хьаж деш волу сагана коьрта тӀе хӀума йилла йолуш яц. То есть коьрта дӀа ма берка аьлла цо, я корта дӀа ма хьарчбе аьлла цо цуьнга. ХӀунда аьлча хьаж деш волу сагана вайн ма хаари, хьаж дечу хенахь коьрта тӀе хӀума йилла йиш яц, я хьожа йогӀуш хӀума тоха йиш яц. И Ӏеламнаха, и саг хьаж деш волу велло сагана, ша дийна волуш санна, цунна мегаш доцуш долу хӀуманаш мегаш дац боху цунна веллачул тӀаьхьа. Масалан, там, чо дӀабаккхий, мӀара дӀаяккхий, тӀаккха коьрта тӀе хӀума йиллий, тӀаккха зуда елахь, масалан, юьхь тӀе хӀума тасий, тӀаккха и цунна ца мегаш долу, я хьожа йогӀуш хӀума тохий, и цунна дуьнен чохь, ихьрамехь волуша, хьаж деш, ихьрамехь волуша, цунна ца мегаш долу хӀуманаш веллачул тӀаьхьа мегаш дац боху Ӏеламнаха. Окху хьадисах далил лаьцна. И цундела Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, билгал дина хьаж деш волу сагга веллачул тӀаьхьа иза дӀа ма вала веза. И тӀаккха окху хьадисехьа вайна билгал долу, масалан, и хьаж деш волу сагга иза лийчо везаш хилар. То есть хьаж деш иза валехьа а лийчо везаш хилар билгал долу вайна, тӀаккха и цунна хьожа йогӀуш хӀума тоха мегаш ца хилар билгал долу вайна. ТӀаккха иза имам Ахьмадан мазхабехь иштта ду иза. ТӀаккха докъа ламаза, докъа ламаз дан деза, докъа ламаз деш ду, докъа ламаза шахӀидочун, масех деш ду. Кхузахьа именно окху хьадисехь вайн деанарг, иза веллачул тӀаьхьа дан дезаш долу хӀуманаш ду. Докъа ламаз далай, веллачул тӀаьхьа дан дезаш долу хӀуманаш ду. ТӀаккха и дукхах долу мазхабашкахьа иза ихьрамехь иза веллехьа, и ихьрамехь волуш санна лело веза боху цара. Ихьрамехь иза веллехьа, ихьрамехь волуш санна лело веза боху цара иза. ТӀаккха и окху хьадисан тӀехь далил лаьцна Ӏеламнаха, и кхо чкъор хьарчдар ваджиб дац аьлла. Кхо чӀор элира кхой хьалха саган, боьрша саган, кхо и зудчун пхиъ аьлла. И кхо чӀор хьарчдар важиб дац аьлла, хӀунда аьлча важиб хилалехь Делан элчано из ихьрамехь волуш тӀехьарчадайтур дара бац цун кхо чӀор. Кхузахь цунна хьарчийнарг ши чӀор бе дац. Или цхьа чӀор бе эр ду кхой. Иза цунна мел долу дегӀ дӀакъайла доккху цхьа чӀор бе дац цига хьарчдина. ХӀунда аьлча цхьа кӀайде лакха хьарчош дерг ду, важа бугӀа хьарчош дерг ду. И цунах цу цхьа чӀор бе дац цига динарг, ши кӀайде бе дац. И цунах Ӏелимаш наха далил лаьцна кхунах, цунах иза, масалан, иза коьрта дерг саг веллачул тӀаьхьа цунна дегӀ дӀахьулдар ду аьлла. Иза лууш дерг, шариӀатехь лууш дерг иза ду. Цул тӀаьхьа Ӏелимаш наха далил лаьцна кху хьадисехь хьаж деш веллачу сагана кхечанхьа веллачул гӀолехь ду аьлла. ХӀунда аьлча Делан элчано къематдийнахь АллахӀ Дала ша ма-варра хьалагӀаттор ву иза мулаббиян. Мулаббиян, «لبيك اللهم لبيك» бохуш хьалагӀаттор ву иза. И хьаж дечу хенахь вайна хаьа Делан элчано кхечу хьадисехь аьлла, иза хьаж деш волу сага хьаж дина ваьллачул тӀаьхьа АллахӀ Дала шен нанас дийна вуьйсанна къинойх цӀанло иза аьлла. Цундела иза цунна цхьа билгалонех билгало ю-кх иза. Иза цӀена а волуш валар билгалонех билгало ю иза. И тӀаккха иза шен ихьрамехь, иза илла а билла, иза Ӏарафате кхаьччехь. Иза Ӏарафате кхаьччехь. ХӀунда аьлча Ӏарафат АллахӀ сигалара вахьа а вогӀий, ша шуна мел долу къинош шена гечдина, шуна и малайкаш теш хӀиттина аьлла, олуш хан ю иза. И оцу меттехь иза, Ӏарафат цо застат дахьа, иза кхин а дезагӀа ду. ХӀунда аьлча иза АллахӀ Дала къиношна гечдина дӀавахана иза АллахӀна дуьхьа. Цундела Ӏарафат динчул тӀаьхьа иза веллехь, цунна кхин а дезагӀа ду иза, амма Ӏарафат кхачале иза веллехь, иза ихьрамехь веллехь, АллахӀна герга везагӀа ву иза кхечарел, хӀунда аьлча АллахӀна дуьхьал хьаж дан веана волуш ву иза, цундела АллахӀ Дала шена хьаж деш волчу санна хьалагӀаттор ву иза къематдийнахь аьлла Ӏелимаш наха. ТӀаккха кхечу окха Ӏелимаш наха кхин а далил лоцу кху хьадисехь, цхьа дика Ӏамал тӀехь веллачу сага къематде тӀе кхаччалца цунна иза дӀаязор ю аьлла. ХӀунда аьлча, «يبعث يوم القيامة ملبيا» аьлла, то есть хьаж деш волуш санна хьалагӀаттор ву иза къематдийнахь аьлла. И, масалан, хьо жихӀаде валахь, иза цу хьокъехь далил деана, масалан, Делан элчано рибат тӀехь цхьа саг лахь, къематдийнахь, къематде тӀе кхаччалца иза хӀора дийнахь цо еш хилла йолу Ӏамал цо еш йолуш санна дӀаязор ю цунна аьлла. И цунах милла а Ӏамал, хьо Ӏилма Ӏамош валахь, олу Ӏелимаш наха, хьо Ӏилма Ӏамош валахь, хьо жихӀад деш валахь, хьо хьаж деш валахь, хьо оцу Ӏамал солихь тӀехь а волуш, хьо цхьа АллахӀ муьтӀахь волуш, АллахӀ дуьхьа хьайн хан дӀаелла а волуш, хьо оцу Ӏамал тӀехь лахь, АллахӀ Дала и хьуна и хьан тептар дӀа а ца къовлуш, къематде тӀе даллалца хьо и Ӏамал еш волуш санна дӀаязор ю аьлла Ӏелимаш наха, кху хьадис тӀера далил лаьцна. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.